རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་ཞབས་ཀྱི་པད་མོར་གུས་པར་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དུས་ཡུན་རིང་ཞིག་རྟིང་ན་དེ་ནས་ཉེ་ཞང་ཚང་མ་ཡང་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་ཐོབ། ཨི་གཞུང་ང་ལ་རེ་བིང་ལ་དྭགས་ལ་སླེབས་ཆུ་ཊི་བཅད། དེ་ནས་ངའི་ལ་སྟོན་རེ་ཡང་རྒྱལ་ལ་གྲུབ་ལ་དྭགས་ལ། ཡང་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ལོག་སེ་ཡོང་སེ་ཞག་མ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་སོང་། དེ་རིང་དེ་ནས་ཆུ་ཊི་སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་སྐབས་ཤིག་ཐོབ། ཨི་མཚམས་ལ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་རང་མ་མང་པོ་ཡིས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་མོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་པོ་ཁྱེད་ནང་མགྱོགས་ས་རེ་ཤོད་ཞུས་སེ། དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཐུགས་འདོད་ངོ་ཅི་བ་མཛད་དེ་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་རིང་དེ་ནས་ང་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་མོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་མཛད་རྣམ་ངོས་ནས་ན་མཛད་རྣམ་ཁག་31་པ་སང་ལ་ཕུལ་པིན། དེ་རིང་ཁག་32་པ་ཁུ་རེ་མཇལ་ལེན། ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཐུགས་ཡིད་ཡོད་ན་གཟིགས་སེ་ཡོད་ན། དེ་ནས་ཁག་31་པའི་ནང་དེ་ནས་ང་དང་བོད་དི་མ་སྐད་གྲགས་ར་ལུང་དགོན་པ་ན་དེ་ནས་འབྲུག་ཡུལ་ལ་ཕེབས་མཁན་དེ་ནས་བླ་མ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་དེ་ནས་འབྲུག་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ནང་མཉམ་པོ་མ་མང་པོ་ཞལ་འཕྲད་མཛད་དེ་ཁོང་བཞུགས་ང་ཁྱེད་ནང་ དེ་ནས་ཆོས་སི་ཕར་ལེན་ཚུར་ལེན་ནང་དེ་ནས་ཁོང་རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ཅེས་ལ་སོགས་པ་ད་འདི་ཟུག་མ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་མཛད་དེ། དེ་ནས་བླ་མ་དེ་ནས་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་བོད་ལ་ར་ལུང་ང་ལོག་སེ་ཕེབས་ཤར་ན་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཁྱེད་ནང་ང་ཙའི་རྟིང་ན་མཇལ་ལེན་བོད་ལ་ ང་དང་ཞལ་འཕྲད་མཛད་དེ་ཡིན་ཞུས་སེ། དེ་ནས་བླ་མ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་བོད་ལ་ལོག་སེ་ཕེབས་མཁན་ནང་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་འབྲུག་ཡུལ་ལ་བཞུགས་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ཁག་31་པའི་ནང་ཞུས་པིན། ད་བླ་མ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་དེ་ནས་འབྲུག་ཡུལ་ན་བོད་ལ་གདན་འཁོར། དེ་དུས་སུ་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ཡག་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་དེ་ནས་སང་མོ་ཨ་འཛོམས་མི་ནང་ང་ཁྱེད་ནང་ང་དང་བཞུགས་སད་པིན། དེ་ནས་དེའི་རྟིང་ན་ཉེ་རི་ཞག་ཞིག་སང་མོ་ཨ་འཛོམས་མི་ནང་ན་ཁོང་བིང་སེ་སྐྱོད་དེ་ཞབས་དྲུང་ལ་ཁོ་ར་སྐྱོད་པ། དེ་ནས་བསམ་སྡིངས་མཁར་ན་ཟེར་ས་ཁྱེད་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ཕེབས་འདུག། བསམ་སྡིངས་མཁར་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལི་ན་དེ་ནས་མ་མི་མང་པོ་ཞིག་འཛོམས་སེ་དེ་ནས་ཡུ་ར་སོ་མེག་ཁྱེད་ནང་གྲུ་ཆས་ཡུ་ར་སོ་མ་གསར་བཞེངས་ས་ཆ་སི་ཁྱེད་ནང་གྲབས་སྤྲོད་ས་ཆ་ནང་དེ་ནས་མ་མི་མང་པོ་ཞིག་ཚོགས་སེ་ཡོད་སའི་ཀ་དེ་ནས་ཁོང་ཕེབས་འདུག་ཡ་ལེ། ཕེབས་པ་སང་ད་དེ་མི་ཚང་མ་གཟིགས། དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་དྲི་ཡ་མཛད་འདུག། ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་ཅི་ཡ་ཚོགས་སེན། འདི་ཀ་ཅི་གྲབས་སྤྲོད་ཞུས་སེན། ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་མ་སྤེ་ར་མ་ཁག་ཅན་གྱི་ཕི་ཡ་ཡི་ཀ་འདུག་སེ་འདི་འདུག་གསུངས་ཞུས་སེ། དེ་ནས་དྲིས་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཁོང་ངིས་འདུག་མོལ་ལ་མཛད། མི་ཚང་མ་གིས་ང་ཞ་ཁྱེད་ནང་ཨི་ཡུལ་ལ་མ་ཆུར་དཀོན་ཡོད་དེ་ཆུར་དཀོན་མོ་སོང་སེ་དེ་ནས་མ་ན་སྟོན་ཐོག་རྒྱ་ལ་མ་ཡོང་བ་ལོ་གྲངས་མང་པོ་སོང་། དེ་ཕི་ཡ་ཁྱེད་ནང་ང་ཞ་ཁྱེད་ནང་ཡུ་ར་སོ་མེག་གསར་བཞེངས་བཏང་ཆ་སི་ཕི་ཡ་འདི་ཀ་གྲབས་ནང་སྤྲོད་ཆོས་གསུངས་པ། དེ་ནས་ག་ཟུག་བཤད་བཅུག་ཅན་ག་ན་ཁྱོང་ཅན་ཅི་བཅོས་སེ་ཁྱོང་ཅན་ཟེར་ཁོང་ལྷན་ལུགས་ཁོང་འཆར་གཞི་ཅི་འདུག་དེའོ་གཟིགས་པ། དེ་ནས་ཁོང་ཨིན་སི་སྤེག་མ་སྐྱོད། ཡང་ཁོང་ཕྱག་ལུང་ཐུགས་སྨོན་མཛད་དེ་གཟིགས་པ། དེ་ཡུ་ར་ཕིང་ན་ཁྱེད་ནང་ཆུ་བིང་ཆ་ནང་ཡུལ་ལི་དོན་དག་སྒྲུབ་ཆ་ནང་ཁོང་གི་ཁྱེད་ནང་བསམ་པ་སྒྲུབ་ཆ་སི་ཁྱེད་ནང་ཐབས་འདུག་བ་མི་འདུག། དེའོ་ཁྱེད་ནང་སྒྲུབ་ཧྲི་ཆ་འདུག་བ་གཟིགས་པ། དེ་ནས་དེ་ཡུལ་བོ་ལ་ཁྱེད་ནང་དེ་ནས་འོ་དེ་ཡུ་ར་ག་ཁོང་དམིགས་ཡོད། དེའོ་སྒྲུབ་སེ་ཅང་ཁོང་འགྲོ་དོན་རྒྱ་ལ་ཡོང་ཆ་ཞིག་ན་ཆུ་གྲངས་སྤེག་ལུས་ཆ་ཞིག་ན་འདི་ཟུག་ཞིག་ཁོང་ཐུགས་སྨོན་ནི་ན་མ་འོངས་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཚུ་ན་མོ་ལ་མཛད་འདུག་མི་ཚང་མ་ལ་གལ་ཁྱེད་ཅག་ཆང་ཡོད་ད་སང་ན་སྤེ་ར་དོ་ཟེར་ན། ཆང་མེད་ད་ཁ་སྐ་མ་ཁྱེད་ནང་ཡུ་ར་ཅོ་ཆ་སེ་སྤེ་ར་བཏང་ན་མ་ན་བཀྲ་ཤིས་ས་མ་ནོག། ཆང་ཡོད་ད་མེད་མོལ་ལ་མཛད་པ་སང་ན། ཆང་མེད་ཟེར་པ། དེ་ནས་ཆང་མེད་ད་ཁ་སྐ་མ་ཁྱེད་ནང་ཡུ་ར་ཕིང་ཆ་སེ་སྤེ་ར་བཏང་ན། དེ་ནས་ཁྱེད་ཀྱི་སེམས་དོན་འགྲུབ་བ་མ་ནོག། དེ་རིང་སོང་ལོག་སེ། དེ་ནས་ཐོ་རས་ལ་ཆང་ཁུ་རེ་ཁྱོང་། དེ་ནས་ང་དང་ཚང་མ་ལོག་སེ་ང་སང་ཁྱེད་ཅག་ན་ཡ་ཏོ་ཆོད། དེ་ནས་ང་དང་ཡུ་ར་དོ་དོག་བ་མི་དོ་དོག་འགྲུབ་བོག་བ་མི་འགྲུབ་བོག། དེ་ཡུ་ར་འགྲུབ་ན་དོ་ལ་ཁྱེད་ནང་འགྲུབ་འདྲ་རྒྱ་ལེགས་ཡོང་བ་མི་ཡོང་། ཡ་ཁྱེད་ཅག་ཚང་མའི་འགྲོ་དོན་འགྲུབ་བ་མི་འགྲུབ་བོག། དེ་ནས་ང་དང་བསྟན་མོལ་པ་སང་ན་ཏེ་ཅི་ཟེར་ཆུག་ཏེ་སྤུན་མ་སྨྱོན་པའི་ཙོགས་པོ་སུ་འདི་གཙང་ཁང་པོ་སུ་ག་ན་ཅི་ཡོང་སེ་དོན་དག་མེད་ཀ་ནས་སྤེ་ར་བཏང་སོང་ཡིན་ན། ང་ཏི་ལ་སེ་ན་ཕྲན་ཏོག་བཏང་སེ། ད་ང་ཅག་འདི་ཀ་ལས་པོ་མ་ཆུ་བ་སྤེ་ར་མ་བཏང་ཁྱེད་རང་ཆང་ཁྱོང་བ་ཆེན། ཁྱེད་རི་རྡོར་དེ་ཡང་ཡོད་ཐིག་འདུག་པ་ང་ཅག་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཆ་ན་ཁོའི་དགོས་ས་མེད་རང་རང་རང་ཡི་ལམ་ཟུམ་འདི་ཀ་ན་སོང་། ཟེར་རེ་ཁོང་ཁེ་ནང་རྒོལ་བ་ཡུལ་ཉེ་རང་ལེ་ཡུལ་པའི་ཚང་མ་ཁོང་ཤེས་ས་མི་འདུག། རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཡིན་མཁན་མོ། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་ཁོང་ཐག་ཆོད་དེ་ཁེ་ནང་ཁོང་ཐུགས་སྨོན་ནི་ནང་ཁེ་ནང་འདི་ཀ་ཅང་ཡུ་ར་འདོད་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་མེད་པ་ས་ན། དེ་ནས་ཁོང་འོ་འདི་ཀ་སྨོན་ལམ་ཅིག་སལ་ཚར་འདུག། ཆུ་གནམ་ལ་རེ་བར་ཤོག་ཀ་མོ་ལེ། ཆུ་གནམ་ལ་རེ་བར་ཤོག། ཆུ་ཁེ་ནང་ག་ག་ན་ཁེ་ཆ་ར་དེ་གྲོག་པོའི་གི་ཡར་གཙང་སྤེག་དེ་འདི་ཀ་ཁ་བཏབ་སེ་ཡུ་ར་ཆུ་སེ་ཁྱོང་ཆན། དེའོ་གྲངས་པོ་མི་ལུས་སོག། ཆུ་ཏུར་རྒྱུན་ཁེ་ཆ་གནམ་ལ་རེ་སེ་མེ་ནི། གནམ་མི་ཆར་ཆུ་བ་རེ་སེ་མེ་ནི་ཁེ་ནང་། མི་ཡ་ནོག་འདི་ཀ་ཅང་ཐག་མི་འདུག། ཆུ་གནམ་ལ་རེ་བར་ཤོག་མོ་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་ཆུ་གནམ་ལ་གནམ་མི་ཀ་རག་ལ་སེ་འདུག་གོ་སོག། དེ་ནས་ཆར་ཆུ་དུས་སུ་བབས་སེ་ཁོང་འགྲོ་དོན་འགྲུབ་ཤིག་མོ་ལེ། ཡིན་ནང་སྨོན་ལམ་བཟང་པོ་གསུང་བ་མཛད་པ། འོ་དེ་ད་ཡུལ་བོ་ཁེ་ནང་ད་ས་ཟ་འོག་ནང་ཡུལ་ཟེར་འདུག། ཉེ་རང་ལེ་ཡུལ་ལི་མིང་བོ་ལ། ཟ་འོག་ནང་ཡུལ་བོ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་དག་སང་ཁེ་ནང་བུ་ཊན་ལ། དེའོ་ཁེ་ནང་ཆུ་ཁོང་ད་ལྟ་ཐ་མ་མང་པོ་ན་ཆུ་ཡང་གྲོག་པོ་ཙོགས་འདུག་མང་པོར་རྒྱུག་ནང་། དེ་ནས་ཁོ་རང་ག་ག་ཡུལ་བོ་ཡོད་དེ་ཀ་ཆུ་མ་ཁེལ་ལ། དེ་ནས་དེ་རིང་ཡང་ཁེ་ནང་ཆར་ཆུ་རག་ལ་སེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ན་ཅིག། ངེས་པ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་སྨོན་ལམ་ནང་བཞིན། དེ་ནས་ཆར་ཆུ་དུས་སུ་བབས་ཤས་ལོ་ཆུ་རྟག་ཏུ་བབས་ཤས། དེ་ནས་དེ་ཆར་ཆུའི་ཀ་ཁེ་ནང་ཁོང་ཐུབ་སེ་སྟོན་ཐོག་བ་དེ་རྒྱས་དེ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་འགྲོ་དོན་འགྲུབ་སེ་ཡུལ་མ་དགའ་བ་དང་ཡུལ་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡུལ་ཅིག་ཁེ་ནང་དག་སང་། དེ་ནས་འོ་དེ་ཟ་འོག་ཕྱི་ལོ་བྲག་འོག་ནང་ཡུལ་ཟེར་མཁན་ནི་ཡུལ་བོ་ཡོད་གསུངས་སེ་འདི་ན་གསུང་བ་ཚར་དེ་འདུག་ཧ་ལེ། ཡ་དེ་དེ་ན་དེ་ནས་དེ་བྲག་འོག་ནང་ཡུལ་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཕར་ལ་ཡང་ཀུ་ལེ་ཕེབས་པ་སང་ན་དེ་ནས་བཟའ་མི་གཉིས་སི་ནང་ཡ་སླེབས་འདུག། ཉེ་རང་ལེ་ཁོང་དེ་བཟའ་མི་གཉིས་པོ་སུ་འདུག་ཟེར་ན་ཨ་ཕ་བཀྲ་ཤིས་དང་ཨ་མ་སངས་རྒྱས་ལྷ་མོ། ཨ་ཕ་བཀྲ་ཤིས་ནང་ཨ་མ་སངས་རྒྱས་ལྷ་མོ་ཟེར་མཁན་ནི་བཟའ་མི་གཉིས་སི་ནང་ངི་སྒོ་ཁོང་ཕེབས་འདུག། དེ་ཀ་ཕེབས་པ་ཅིག་དེ་ནས་འོ་དེ་ཨ་ཕ་བཀྲ་ཤིས་ལ་ཁེ་ནང་དེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་བཞུགས་སེ་ཡིན་པ་ཁེ་ནང་ཁོང་ཤེས་འདུག། ཤེས་པ་དེ་ནས་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ་སྒོ་ན་ཕི་ལོ་ཨ་བིག་བྱུང་སེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་རུག་ནང་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཁེ་ཉེ་རང་ངའི་སྒོ་འགྲམ་མ་ཕེབས་སེ་ཕེབས་ཤག་པོ་ལ་ངོ་མཚར་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ། དེ་ནས་ནང་ང་ཕེབས་ཞུས་སེ་དེ་ནས་ཁོང་ནང་སྤྱན་གདན་འདྲེན་ཞུས་སེ་ཁེས་པ། དེ་ནས་ནང་ང་ད་ཆེན་ཆང་ཡོད་ད་ཁེ་ཆ་ར་མོ་ལ་མཛད་འདུག། དེ་ནས་ཨ་མ་སྐར་ཁུང་ན་གཟིགས་སེ་ཨ་མ་མོ་ལ་འདུག་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་ཁེ་ནང་ང་ཕེབས་ས་ད་ཆང་ཁལ་ 7 ཡོད་ཟེར་པ་ཅིག་གང་མ་སྦོང་མོ་འདུག་མ་ན། ཁལ་ 7 ཁ་སྦོང་། ཆུ་དོང་ཡོད་ཚེ་མེད་ན་ཆང་ཆུ་དོང་། དེ་ནས་ནང་ཁོང་ཕེབས་འདུག། ཕེབས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་འོ་དེ་ཨ་ཕ་བཀྲ་ཤིས་ལ་ཁེ་ནང་མ་ཡང་མ་བུ་མོ་ཡོང་འདུག། ཉེ་རང་ལེ་མ་བདེ་མོ་ཅ་དོ་བ་ཅ་ནང་མ་སྤན་ཚར་མོ་བུ་མོ་བདེ་མོ་ཞིག་ཡོང་འདུག། དེ་བང་ཁེ་ནང་ཁོང་འོ་ཕར་མཛད་འདུག་ཕུལ་འདུག། རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་ད་ཉེ་རང་ངའི་འདི་བུ་མོ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཉེ་རང་ཁེ་ནང་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ། འདི་ནས་ཀ་བཞུགས་སལ་མ་ན་མག་པ་ཙོགས་ད་བཞུགས་སལ་ཞུས་སེ་ཞུ་བ་ཕུལ་འདུག། ད་དེ་བོ་རྟིང་ན་ང་བཏང་སྐད་དང་སྔ་ལ་ཆང་བོ་ཁྱོང་མོ་ལ་མཛད་འདུག། དེ་ནས་སྐྱེམས་པོ་ག་ར་ཅུ་སེ་འདོན་འདུག། དེ་ནས་སྐྱེམས་མ་ཡག་པོ་རག་ཆང་མ་ཞིམ་པོ་རག་མོ་ལ་མཛད་འདུག། ད་ང་ཁྱེད་རང་ཆང་རིན་སྟེར་ཡིན་མོ་ལ་མཛད་འདུག། དེ་ནས་ཅི་སྟེར་ཡིན་ལ་ང་ཁྱེད་ཞུས་པ། དེ་ནས་ཁོང་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་དབང་གིས་དེ་ནས་ག་ཆབ་ཆང་སྐྱང་མི་ན་ཆང་སྐྱང་མི་ན་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་ཆང་ཕུལ། དེ་ཆང་སྐྱང་པོ་ཁེ་ན་སོག་ཏིལ་གཅིག་ས་ལ་ད་དེ་ཆང་སྐྱང་པོ་ཁོ་རང་ཁེ་ན་གསེར་ལ་བསྒྱུར་ར་མཛད་འདུག། དེ་རྫུ་འཕྲུལ་གཅིག་ཁོང་དེ་བོ་སྟན་ན་མཛད་འདུག། དེ་ནས་ཆང་ཁྲོ་ཟེར་འདུག་པ་ད་དེ་ན་ཆབ་སྐྱང་ཟེར་མི་འདུག། ཆང་ཁྲོ་གསེར་ཁྲོར་བསྒྱུར་ལོ། དེ་ནས་བན་ཅིག་ན་འོ་དེ་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་མོ་ལ་མཛད་འདུག། བླ་མ་མཁྱེན་ད་ཉེ་རང་ཨི་ཀ་སྐྱེམས་བཟོ་ནས་བཞུགས། ང་ཨི་ཕི་ལོ་བར་ང་བདུན་ནི་ཡུལ་གྱི་ཆར་གོ་ཤག། ང་ཁེ་ན་ཨི་ནང་པོ་རྡིབ་ཆ་ལ་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཡོད། ནང་པོ་མ་ན་ཀ་ཧྲན་ཏེག་བཏང་སེ་མེ་ནི་ནང་པོ་རྡིབ་ཆ་སི་འཇིགས་པ་ཡོད་མ་ན་དེ་ཕི་ཡ་ཀ་བ་ཀ་ཧྲན་ཏེག་ང་བཙལ་གོ་ཤག། ང་ཅི་ཅི་མི་ན་ཉ་པོ་ཁམ་ད་ཅི་སོད་ཁོ་དེ་ཀ་ལ། དེ་འོང་ཞིག་ན་ཀ་ཁྱོང་ཆ་ལ་ལྟ་ཆ་ཆ་ལ། དེ་ན་སྐྱེམས་དོ་ནས་བཞུགས་པ་འོ་ད་ཁྱེད་རང་དེ་རུ་ཆར་གོ་མེད་ཅང་མི་སྟོ་ཅོ་དེ་འདུག་དེ་མ། ཁོ་ཀ་ག་ཟུག་བ་བསྒྲིགས་དང་ང་བསྒྲིགས་སུ་ཀ་བཙུགས་ཆ་སི་ན་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ས་སང་མཁས་པ་ཡིན་ཟེར་དུ་ཀ་བ་བཙུགས་ཆ་ལ། དེ་མོ་ལས་དེ་ནས་ཁོང་ཞལ་ལྟ་ས་ལི་ནི་ཞལ་ཁྲ་མཛད་དེ་ནི། དེ་ནས་ཁོང་ཡིན་ཏེ་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་ཁོང་ནང་ཁེ་ན་ཀེག་ཙུ་བ་ཙ་ཁྱོང་ཙུ་བ་ཙ་དུག་ཉེ་རང་ལེ། ཁྱོང་ཙ་དུག་མ་ན་ཁོ་རང་མི་ཁྱོག་ཐོང་གཉིས་སི་སྡོམ་པ་ཙུ་བ་གཅིག་པོ་ཕི་ཨ་འོ་ན་གཅིག་པོ་དེ་འོ་ན་ཟུམ་ན་ཟུམ་མ་མི་ཁིག་ཆ་སི་ཀ་བ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་སི་ནང་དེ་ནས་ཙུ་བ་ཙ་དུག་དེ་ནས་དེ་ཙིག་སེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བཞེངས་ཟུག་དེ་ཁ་ན། ད་འོ་དེ་ཀ་ཁེ་ནང་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་སི་ཁོང་གི་བུ་མོ་ཁེ་ནང་ཚངས་སྤྱོད་ཀྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ལ་ལུས་འབྲེལ་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཕུལ་ལ་མཛད་འདུག་པ། ཡིན་ནང་ཁོང་ཁེ་ནང་ཁོང་ནང་ལུས་འབྲེལ་མཛད་ད་མི་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཡ་མཛད་ད་མི་འདུག་ཟེར་ན་ཁོང་ནང་ཏེའོ་ཁེ་ནང་ཅང་ཚེ་སྔོན་མའི་ཡུལ་ནང་ང་དང་སྐལ་ལྡན་གྱི་བུ་མོ་མེན། ཏེ་ཁེ་ནང་ཏེ་ནང་ངན་པོ་སྦྱོར་བ་ཅོས་སེ་ཁོའི་ཁེ་ནང་འགྲོ་དོན་ཅོ་ཅེས་སི་ཁེ་ནང་དུས་ལ་མ་འབབ་པ། དེ་ནས་ཙམ་ཅིག་བུ་མོ་བདེ་མོ་ནང་དེ་ནས་ཁོ་ཡོད་ནང་ཏེའོ་ལ་ཁོང་ཅང་མཛད་ད་མི་འདུག་ཏེའོ་ཁོང་མ་ན་ཡང་སྤེ་ན་ས་ལེ་རྒྱལ་རྒྱལ་མོ་ཆགས་མེད་ནི། དེ་ནས་ཁོང་ཏེ་ནང་ངན་པོ་ཅང་ལུས་འབྲེལ་ནང་དེ་ཟུག་མ་མཛད་ད། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ཀ་ན་སྐྱེམས་པོ་དོན་ནས་བཞེངས་འདུག་བཞེངས་སེ་ནང་དེ་ནས་ཨ་བ་རང་ཀ་ལ་ཤི་ཡོད་དེ་ཀ་མོལ་པ། ང་མ་འཐུང་ཆུ་མེད་ལ་མ་ཁེ་མ་ཆུ་ཁྱོ་བ་མ་ཐག་རིང་ལ་ཆ་དགོས་སེ་ང་ཅ་རྒན་ཐོག་ནི། ཏེའོ་རང་མ་ཀག་སྤོད་མ་ན་དབྱར་དགུན་ཚང་མ་མ་ན་ང་ཅག་ཐག་རིང་ན་ཆུ་ཁྱོ་བ་ཆ་དགོས་ཤ་ཟེར་པ། ཨ་ཁ་དེན་དེན་སྙིང་རྗེ་མོ་ལ་ར་རེ། དེ་ནི་དེ་ན་ཁོ་རང་ཁོང་གི་དེ་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་ནང་ཨ་མ་ཁྱི་རོ་ང་ཏང་ཐང་ག་ལྷ་མོ་ངི་སྐེ་ཁང་བི་སྡོད་ག། དེ་ནི་ཕྱག་པོ་ན་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཅོས་སེ་བྲུས་སེ་དེ་ན་དེ་ནི་སྒྲུབ་ཆུ་ཞིག་བཏོན་ན་མཛད་འདུག་དེ་སྒྲུབ་ཆུ་ཁེ་ན་དེ་ནི་ཁོང་རྐང་ཁོག་ངི་སི་ཁེ་ན་དོན་དག་མ་རྒྱ་ཆེན་མོ་མཛད་དེ། མ་རྒྱལ་ལ་བ་སེ་ཁེ་ན་དབྱར་མེད་དགུན་མེད། དེ་ནི་དེ་ཆུ་མིག་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནི་འོ་དེ་སྒྲུབ་ཆུ་ཁེ་ན་ཁོང་བཏོན་ན་མཛད་འདུག་ཏེའོ་ཁེ་ན་ཁོང་སྐྱེམས་སི་སྐྱེམས་རིན་ཞུ་ན་ཁོང་ཨི་ནམ་ཞུ་ན་ཅི་ཞུ་ན་ཏེའོ་དེ་ཀ་སལ་ལ་མཛད་འདུག་ཡ། དེ་ནི་འོ་དེ་དག་སེ་འོ་དེ་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་སི་དེ་ནང་པོ་ནང་དེ་ནི་འོ་དེ་མི་དོམ་ཁྱོག་ཏོ་ཉིས་སི་དོམ་པ་གང་ཡི་ ག་ཡོད་ཀ་ནི་དེ་ནང་པོ་ནང་དེ་བང་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཐང་ དགྲ་བོ་གོ་དང་ས་ཡུལ་ལ་འོ་དེ་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་ནང་ཡི་ཨ་ཟུག་པོ་ནང་ཀ་ནང་ཡོད་ཀ་ནི་དེ་ནང་སྙིང་པ་དང་དེ་ནི་ཁོང་གི་སྒོ་ལ་ཁེ་ན་སྒྲུབ་ཆུ་ཁེ་ན་དེ་རིང་ཡང་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཡུལ་སེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་ཡི་དཔེ་ཆའི་ནང་ཡིན་ན་ལེ། ཡ་དེ་ཀ་ན་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་དོན་དག་མཛད་འདུག་དེ་ཁོང་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་དོན་དག་མཛད་དེ་རྟིང་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཡང་ལན་གཅིག་དེ་ནས་དེ་ཀ་ན་ད་ཞབས་དྲུང་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག་པ། ད་རེས་ང་ལ་ཞུ་ཁན་ནང་ཡིན། དེ་ནས་ཁོང་བྲང་ས་ཁྱེད་རང་པོ་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་ཁུ་རི་ནང་བཞུགས་པ། དེ་ནས་ཡང་སླར་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་གྱི་ནང་ལོག་སེ་སྐྱོད་འདུག་དེ་ནས་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་མ་ཁོང་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་འདུག་ཨ་ཛོམ་ད་ང་ཆ་ཆ་སྟེ་དུས་ད་པ། ཁྱེད་རང་ང་མ་མགྲོན་པོ་ཁག་ཅན་ནི་ཚུལ་ལ་མ་རྩི་བ་ནང་མ་ཅངས་པ་ནང་མ་ཁོ་ན་མཉམ་པོ་ང་བོས་སྙིང་ན་བཏགས་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ཚེ་མི་རྟག་འཆི་བ་ཡིན་ནོག་དེ་ནི་ཆོས་ཤོར་བོ་ཤ་ནོག་འདི་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནོག་དེ་ནི་མ་མང་པོ་ཆོས་ནང་འདི་ཟུག་གསུང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནི་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་མི་སེམས་པ་མ་ན་པད་ཁོ་རང་མ་ན་ཆོས་ཕྱོགས་ལ་ས་ལེ། དེ་ནི་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་མ་ཁེ་ནང་བྱིན་གྱིས་བརླབས་སེ་དབང་ས་ལེ་ལུང་ས་ལེ་ཁྲིད་ས་ལེ། དེ་ནི་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་ཚེ་རྟིང་མ་ཁེ་ནང་མ་སྐྱ་ར་ཅོས་སེ་མཐོ་རིས་ཐར་པའི་ལམ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཁེ་ནང་སྨོན་ལམ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་སེ་ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་མི་ཀ་ན་དེ་ནས་ད་དེ་ནས་དེ་འོ་ད་ང་ཏང་མི་ཁྲ་དེ་མོ་ལེ་དེ་ནས་བཞེངས་སེ་ དེ་ན་སྐྱོད་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ད་དེ་ན་སྐྱོད་དེ་ག་རུ་སྐྱོད་འདུག་ཁོང་ཞུ་ན། ཨ་ཅེ་ཨ་ཛོམ་མི་ནང་ལ་བིང་སེ་སྐྱོད་ན་ད་དག་ས་ང་ཏང་ར་འོག་ནང་ཡུལ་ལ་བཞུགས་སེ་ནོག་པ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས། ད་དེ་ཀ་ན་བཞེངས་སེ་ཁ་བ་ཅ་ར་ན་ཁ་བ་ཅ་ར་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་འདུག་ཧ་ལེ། ཁ་བ་ཅ་ར་ན་དེ་ནས་ཕར་ཕྱོགས་ལ་བཞུགས་སུ་འདུག་པ། ད་དེ་ན་དེ་འོ་ད་ཁོང་ཕེབས་པ་སང་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་ཁ་བ་ཅ་ར་ཡུལ་ལ་ཁེ་ན་མཚོ་ཞིག་ཡོང་འདུག་ཡང་ལེ། དེ་མཚོའི་འགྲམ་མ་ཕྲུ་གུ་མ་མང་པོ་ཚོགས་སེ་དེ་ནས་ཀུ་ཅོ་ཅན་ཡོད་པ་དེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་དེ་ཀ་ཕེབས་པ། དེ་ཕྲུ་གུ་ཡོད་ཚེ་ཀ་སྐྱོད་དེ་གཟིགས་པ། དེ་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ན་ཉ་ཟུམ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་རུག་ད་མཚོ་ན། ཅོས་པ་དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་ཕྲུ་གུ་ན་བཙུན་ན་མོལ་ལ་འདུག་ཡ་ཕྲུ་གུ་ད་ཉ་ཟུམ་མ་ཉ་ལ་ཁྱེད་ཅག་རང་ང་ཉེག་ཟུམ་སེ་དང་། ང་རྒོ་ཤ་རག་པ་ཉ་འོས་པ་ཅིག་ང་ཅ་ཤེས་ཀྱང་ཁྱེད་རང་ཉ་ཟུམ་སེ་ཁྱེད་རང་ཉ་རྒོ་ཤ་ན་ཁྱེད་རང་ཟུམ། ང་ཅ་ཁྱེད་རང་ཉ་ཟུམ་སེ་དང་ཅ་སེ་སྡོམ་པའང་མེད་ལོང་བའང་མེད། ང་ཅ་རང་ཉ་ཟུམ་དགོས་ཤ་ཟེར་ཁོང་ཁེ་ན་ཕྲུ་གུ་དེ་ནས་ཁོང་ཡི་ཞབས་ཏོག་ལ་ཉན་ན་མི་འདུག་མ་ཟ་ཡིན་ནང་དེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འོ་དེ། མཚོ་ཁེ་ན་མ་ཡང་མཚོ་ན་ཁེ་ན་མ་ཨ་ཟུག་ཞིག་གི་ཀླུ་ཡོང་འདུག་ཡང་ཀླུ་གདུག་པ་ཅན་ཡོང་འདུག་མ་ན་ཀླུ་བདུད་ཀླུའི་ནང་བདུད་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ཀླུ་ཁེ་ནང་ཀླུ་ད་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཀླུའི་རིགས་པོ་གང་མ་ཁྲོ་བ་ནང་། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་ཀླུ་ཐུགས་ཐད་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཟེར་བ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་ལྡན་པ་སལ་ཆ་ཡིན་ནང་ཀླུ་ཁེ་ནང་ཁྲོ་ཤ་མང་ཁྱ་ཁེ་ནང་ཁོ་ང་ཏང་རུལ་ལི་རིགས་པོ་ལ་ཀླུ་ཐེ་ཐེ་འདུག་པ། ད་ང་ཏང་དེ་ནས་ཀླུ་སྐྱོན་ཡོང་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མ་མཛེ་ཡོང་ཆ་ནད་ཡོང་ཆ་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་དཔེ་ཆ་འདི་ཚོ་བ་གཟིགས་ན་ཤོ་བ་བིང་ཆ་ནང་ད་དེ་ནས་ཁོང་ཤ་ནང་ ད་མཛེ་ནད་ཡོང་ཆ་ཕྲུག་ནད་ཡོང་ཆ་དེ་ཚོ་རིགས་ཁེ་ན་ཀླུ་ཁྲོས་ན་མ་བཙོག་པོ་ཐེ་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ང་ཏང་དེ་ནས་དེ་ཕི་ང་ཏང་ཡང་ང་ཏང་མི་བདེ་བ་རེ་ཡ་མི་སུ་ཁོང་ཤ་སོགས་སུ་མཛེ་ཡོང་ཆ་སོགས་ཡ་སུའི་ཁེ་ན་རྐེད་པ་ཕུང་མོ་ཡོང་ཆ་སོགས་འདི་ཟུག་སྐྱོན་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་གཟིགས་ན་ཀླུ་འཁྲུག་སེ་འདུག་དེ་ནས་ས་བདག་དོན་འགྲོལ་སལ་དགོས་སོགས་དེ་ནས་ ལྷུ་གཏོར་སལ་དགོས་སོགས་ལྷུ་བུམ་དཀར་ནག་རོག་དགོས་སོགས་ཟེར་རེ། ལྷུ་མཁྱེན་ན་མ་ཁྲོ་ན་བཙོག་པོ་ཐད་ན་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ཁོ་ལོངས་སྤྱོད་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སལ་ཏེ། འོ་དེ་ཚོས་ན་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ལྷུ་བདུད་ཅིག་བཞུགས་འདུག་ཡོང་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། དེ་ལྷུ་བདུད་པོ་མཁྱེན་ན་ནམ་དེ་ན་ཁྲུ་ངུན་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ཆུའི་ནང་ཉ་ཟུམ་མ་ཆ་ན་དེ་ནས་ཁོ་ཁྲོས་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། ཁྲོས་པ་ཚང་ན་འོ་དེ་ཕྲུ་གུ་ནང་འོ་དེ་ཡུལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ལ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ལྷུའི་སྟོན་པ་ནང་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་སྟོན་པ་དང་ཀ་འཇིག་དེ་ནས་ལྷུ་བདུད་ཅན་འཇིག་མ་གདུག་པ་ཅན་འཇིག་ཡོངས་པ་ཚང་ན་དེ་ནས་དེ་ལྷུ་མཁྱེན་ན་བཏུལ་དགོས་སོགས་ཐུགས་ལ་དགོངས་འདུག་ཁོང་། དེ་ནས་ཁོང་སྐྱོད་དེ་མཁྱེན་ན་ཁྲུ་ངུན་ན་མཉམ་པོ་འོ་དེ་ན་ཉ་ཟུམ་ཆ་ཆོས་པ་དེ་འོ་དེ་ལྷུ་བདུད་པོ་དེ་ནས་ཁོ་བིང་སེ་ཡོང་འདུག་མཁྱེན་ན་དེ་ནང་ལེ། ད་དེ་ན་མཁྱེན་ན་ཉ་ཧོར་གྱི་རྗེས་བྲག་ལ་ཡོད། མཚོ་ནང་ལ་ལྷུ་བདུད་ཅིག་ཉ་ཧོར་ཟེར་རེ་འདུག་པ། ད་ཉ་ཧོར་ངའི་ཚུལ་ཡ་ཟེར་རེ་ཡིན་ན་ཅི་ཉ་ཧོར་པོ་ཆི་ཡུ་སེན་ང་ཧ་མང་གོ། དེ་ང་མཁྱེན་ན་ཡི་ད་རིག་ཤ་ནི་རི་ན་ཙལ་ཐིན་པ་ཉ་ཟེར་ན་ད་ཁོ་ང་ད་ཉ་སོང་ཧོར་ཟེར་ཁན་ཉ་ཧོར་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ནས་ཐོབ་པ་མི་འདུག་ཡིན་ན་ང་ད་བསམ་ན། ཁོ་རང་ངའི་ཚུལ་གྱི་ཡ་ང་ད་ཉ་ག་བེལ་ཏེ་ཟེར་ར་ཚོ་ཉེ་རིགས་ཤིག་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ལེ། འོ་དེ་ངའི་ཚུལ་གྱི་ཡ་དེ་ནས་ཁོ་འོ་དེ་ཆུའི་ནང་ཕ་ལ་ལ་ཕལ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་གནོད་པ་བཏང་ང་མཁྱེན་ན་ཁོང་ཡོངས་པ་ཚང་ན་དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་མཁྱེན་འདུག་ཡོ་མཁྱེན་ན་ལྷུ་བདུད་དེ་ནོ་བསམ་ཁན་པོ། དེ་ནས་ཁོང་མོ་ར་ད་དུ་མཁྱེན་ན་ཉ་ཧོ་ར་སང་ནི་མཁྱེན་ན་ཉ་སྟུ་ཨ་སྡུ་སེ་ཡོང་ན་མཁྱེན་ན་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་མཁྱེན་ན་འཇིགས་ཤ་མེད་ཡོང་མཁྱེན་ན་འདི་ཀ་མོ་རེ་ཅ་ལེན་མཛད་པ་ཚང་ན་ཁོ་མདུན་ལ་ཡོངས་པ། དེ་ནས་ཁོང་འོ་དེ་ཉ་ཟུམ་སེ་ནང་པ་ཅིག་འོ་དེ་ཚོས་ན་ཕིང་སེ་ནང་མདུན་ལ་བྲག་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཡང་ན་བྲག་ཏོག་ཏོག་པི་དེ་བ་ལ་སྐྱབས་སལ་པ། འོ་དེ་བྲག་པི་ཀ་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ཉ་ཧོ་རི་འོ་དེ་ལྷུ་བདུད་དེ་ལྷུ་ནོག་པ་ད་ལྷུ་བདུད་པ་ཅན། བདུད་པ་ཅན་དེ་ན་ང་ད་མར་གནོད་ཁན་བཙོག་པོ། ཁོའི་ལྕེས་པོ་ཅབ་བྲག་ཡི་ཀ་བིང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། བིང་སེ་ན་པར་ཉ་ཕར་པ། དེ་ནས་ཁོ་མཁྱེན་ན་ཉའི་གཟུགས་འཕངས་སེ་དེ་ནས་ཨ་སི་ལྷུའི་གཟུགས་སེ་ན་ཡོང་སེ་དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་ཁོ་དྲན་ཆ་ཤོར། ཅོས་པ་དེ་ནས་ང་ད་ཐུགས་རྒྱུད་ཟིན་ནོ་ང་ད་ཚང་མ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་མཁྱེན་ན་ཨ་སི་ལི་ཁོང་མཁྱེན་ན་ཕྱག་མཚན་པོ། དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་འོད་རབ་ཏུ་འབར་བ། དེ་ན་ཕི་ཡ་ཛར་འདུག་ཅིག་སྟ་ན་ཛར་འདུག་ཧྲུག་སལ་འདུག་པ་ཅིག་པད་ཁོ་རང་འགྲོགས་འདུག་ཉེ་ན་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ལྷུ་བདུད་པོ་ལེ། འགྲོགས་སེ་ན་དེ་ན་ག་བྲག་པོ་ལ་མགོ་མ་སྐྱབས་སེ་དེ་ཀ་ཁོའི་རྗེས་བིང་དེ་ན་བྲག་པོ་ལ་པད་ཐིམས་འདུག་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ལེ། ལྷུ་བདུད་པོ། དེ་ནས་ཁོང་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་ཀ་ནང་ཡང་མི་རེ་དེ་ཀ་ཡོད་ཀ་ནས་འཛོམས་སེ་དེ་ནས་འོ་དེ་ལྟ་ག་མཁྱེན་ན་མཆོད་རྟེན་གྱི་ཆུང་ངུ་ཞིག་བཞེངས་འདུག་ཉེ་ན་ལེ། དེ་ན་མཉམ་པོ་ཐེ་བོར་ཛ་རེ། དེ་ནས་སྐལ་པ་མ་ཡོངས་པ་ན་ཕར་ལ། ཁྱེད་རང་གི་ནི་ཡང་ཏ་མ་དག་སེ། དེ་ནས་ཨི་ཚོས་ན་ཁྱེད་རང་འདི་ཚགས་པ་མ་མང་པོ་ཁྱེད་རང་མི་ཡ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་གནོད་པ་བཏང་ཆ་ནང་ཁྱེད་རང་ཤོ་བ་བིང་བཅུག་ཆ་ནང་ནད་ཡོང་བཅུག་ཆ་ནང་འདི་ཟུག་གི་ལས་སུ་མ་མང་པོ་བཅོས་སོ། འདི་ཡང་ལྡན་བ་ལ་ཁྱེད་རང་འདི་ན་ཏ་མ་དག་སེ། ཁྱེད་རང་བིལ་ཀུལ་འགུལ་མི་ཡང་འདི་ཡང་མོ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ཐེ་བོར་ལྷང་ང་ཙ་དེ་དེ་ཀ་དེ་ནས་འོ་དེ་ལྷུ་བདུད་པོ། དེ་ནས་ཏ་མ་དག་སེ། དེ་ནས་ཏ་མ་ཏ་ག་ཚ་འདུག །དེ་ནས་འོ་དེ་ན་བྲག་པི་ཀ་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ལྷུ་བདུད་ཨ་དེ་ཉ་ཧོར་ཟེར་ཁན་ནི་འོ་དེ་དེ་ཚུ་རི་དེ་ཉ་ ཕོ་ལོང་བ་བྲག་པོ་ལ་ཁྱབ་ཁན་བྲག་པི་ཀ་ཉེར་རྗེས་སྐྱབས་མ་ར་ཁོ་རང་ཡོད་གསུངས་སེ་འདུག །དེ་ན་དཔེ་ཆ་ན་དག་སང་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་གསུངས་སེ་འདུག །དེ་ནས་སྟིང་ན་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ཁོང་གི་དད་པ་ཅན་ནི་མི་ཚང་མ་འོ་དེ་ཀ་བྲག་ཚེ་དེ་འོ་དེ་བྲག་གི་མགོ་ལ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ལྷ་ཁང་ཅིག་བཞེངས་མཛད་དེ། དེ་ལྷ་ཁང་གི་མིང་བོ་ལྷ་ཁང་ཉ་ལྷ་ཁང་། ལྷ་ཁང་ཉ་ལྷ་ཁང་ཟེར་རེ། དེ་ནས་མིང་ང་སྐྱོ་དེ་དེ་ཉ་ལྷ་ཁང་བོ་མཁྱེན་ན་དག་སང་འོ་དེ་བུ་ཊན་ནི་འོ་དེ་ཕྱོགས་ལ་མཁྱེན་ན་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི། མགོ་མ་འོ་དེ་ལྷུ་བདུད་ལྷུའི་བདུད་པ་ཅན་ནི་ལྷུ་ཡང་ན་བདུད་པོ། ལྷུ་རྩོག་པོ་མཁྱེན་ན་ཏུ་ལ་མཛད་ཁན་ཏེ་བྲག་པི་ཀ་ཉ་རྗེས་པོ་བྲག་ཡུལ་ལྟག་པི་ཀ་མཁྱེན་ན་ཀ་ཀ་སང་ལ་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་མཛད། ཏེ་མཆོད་རྟེན་བི་ཇ་ཡེ་ཀ་དག་ས་ཁོང་ཏེ་ན་དད་པ་དང་མོས་པ་ཅན་ནི་ཁོང་རྗེས་འཇུག་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཁང་ཅིག་བཞེངས་མཛད་དེ་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཏེ་ལྷ་ཁང་ངི་མིང་པོ་ལ་ཉ་ལྷ་ཁང་ཟེར། ཏེ་རི་ཡང་མཁྱེན་ན་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་གསུངས་སེ་འདུག་ཏེ་དཔེ་ཆའི་ནང་ཡིན་ན། ཡ་ད་ཏེ་ན་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ཕྱག་ལས་པོ་མཛད་དེ་དང་ཏེ་ནེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁ་བ་ཅ་ར་རྩེ་ཁ་གསུམ། གསེར་མིག་བཟུང་བའི་ཡུལ་ཡིན་པས། ལྷང་ན་ཉ་དུམ་གཅིག་གི་གདོང་མ་མཐོང་། ཞག་ན་རིན་ཆེན་སྲོག་དང་། ཞག་ན་རིན་ཆེན་སྲོག་དང་ཏེའུ་འདྲ། ཏེ་ཀ་ཁོང་ངི་མཁྱེན་ན་འོ་ཏེའུ་མཛད་དེ་སྟིང་ན་ཏེ་ནེ་ཨི་ཡ་ཟུག་པོ་ཚིག་ཤད་པོ་ཁ་བ་ཅ་ར་རྩེ་ཁ་གསུམ། ཁ་བ་ཅ་ར་རྩེ་ཁ་གསུམ་འོ་ཏེ་ཇག་ཡེ་སྣ་སྤོ་ཡིན་ཐིག་དུག་པ་ལེ། ཁ་བ་ཅ་ར་རྩེ་ཁ་གསུམ། གསེར་མིག་བཟུང་བའི་ཡུལ་ཡིན་པས། ཏེ་ཁོ་རི་མི་ཚང་མ་མང་ཆེ་མཁྱེན་ན་ཉ་བཟུམ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཉའི་ཀ་ལོངས་སྤྱོད་དེ་དུག་ཁན་ནི་ཡུལ་ཅིག་ཡིན་ཐིག་དུག་པ་ལེ། གསེར་མིག་བཟུང་བའི་ཡུལ་ཡིན་པས། ལྷང་ན་ཉ་དུམ་གཅིག་གི་གདོང་མ་མཐོང་། ཏེ་ནེ་ཁོང་འོ་ཏེ་ལྷུར་དུད་པོ་རྒྱང་ཧོ་རི་ཚུར་ལ་ཡོང་ཅེས་ཡང་ཉེ་ཁེ་ན་གདོང་མ་ན་ཅིག་ཅིག་ཡང་མ་མཐོང་གསུངས་སེ་ཐིག་དུག་པ་ལེ། བཞག་ན་རིན་ཆེན་སྲོག་དང་ཏེའུ་འདྲ། གལ་ཏེ་ཏེ་འོ་ཏེ་ཉར་དུད་པོ་ཀ་བོར་ན་ནི་མི་ཚང་མའི་རིན་ཆེན་སྲོག་ནང་འདྲ་ཅེས་སི་ཁེ་ན་འཇིགས་པ་དུག་བསམ་སྟེ་ཁོང་འོ་ཏེ་ཉར་དུད་པོ་ཏུ་ལ་མཛད་དུག་ཏེའུ་ཁེ་ནང་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ལྷ་མི་ཐ་མའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ལྗང་པ་མ་སྔོན་པོ་མང་པོ་སྐྱེ་ཁན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ ཕོ་ལོང་ཅིག་ལྷང་ལྷང་ཅིག་ཡོང་དུག་ཏེ་ཀ་ཁེ་ནང་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་ཁེ་ནང་ཁོང་རི་མཛུག་གུའི་ནང་ཁེ་ནང་ཏེ་ནེ་བྲིའ་མཛད་དུག་ཨི་ཚིག་ཤད་ཅིག་ཏེའུ་ཏེ་ཀ་བྲིས་སེ་ནང་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཀ་བཞུགས་དུག་ཁོང་། སོང་པ་ཏེ་ཀ་མི་མང་པོ་ཕར་ལ་ཚུར་ལ་ཡོན་ཆེན་འོ་ཏེ་ཨ་ཟུག་ཁོང་ངི་བྲི་ཁན་པོ་ལ་བརྟེན་ནེ་ཆ་ཆ་མེད་ནེ་སུ་ཅིག་ཅི་སང་དུ་ཅི་བྲིས་སེན་ཅི་ནོག་ཟེར་རེ་ཁོང་ང་ཁེ་ན་ལོན་ཞུ་ཅེས་ན་ངེ་རང་ག་ན་ཆོད་པའི་ཟུག་ཟེར་རེ་ མ་ན་སུ་སང་ལོན་མ་ཟེར་ཁན་ཡང་ཏེ་ཡུལ་པོ་ཁོ་རང་ཡང་མ་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་སོ་སེག་ནང་ཡང་མི་ལྷན་པ་ཅན་ནི་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཡོད་པ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ད་ཏེ་ཀ་ད་འི་ཇ་ག་ཁེ་ནང་ཅང་ང་ནང་ཐུན་པའི་ཇ་ཡིག་མི་དུག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཐུགས་སྐྱོ་སྐྱོ་རི་སྐྱོ་དུག་ད་ ཁོང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ནང་ད་ལོ་མ་མང་པོ་ཁེ་ནང་འབྲུག་ཡུལ་ལ་བཞུགས། ཏེ་ནེ་ད་སྐུ་ན་སང་པན་ཅི་སྐྱོད། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ནེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་འདི་ང་ཏང་ར་ལུང་ན་སྐྱོད་ཁན་ནི་ཏེ་བླ་མ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་ལའང་ཏེ་ནེ་གདན་ཁོ་རེ་ཕེབས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ཆ་མེད་ན་ད་བྱ་རྒས་པ་ཚང་དྲན། མི་རྒས་པ་ཕ་ཡུལ་དྲན་མོ་རེ། དོ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ཏེ་ནེ་ད་འབྲུག་ཡུལ་ཐང་སེ་ཏེ་ནེ་ཡང་གདན་ཁོ་རེ་བོད་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་ཆ་སེ་ཐུགས་སེམས་ཏེ་ཕྱོགས་ལ་སྐྱོད་ཆ་ནང་འདི་ཟུག་རི་སྣང་བ་ཡིན་ན་སྐྱོད་ཁན་ཨི་ཚུལ་གྱི་སོ་ཞིག་བི་ཀ་སྟན་ན་མཛད་དེ་ཡིན་ཏེ་དུག་རང་བཞིན་ནི། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཀ་མི་ཚང་མ་སང་ཅང་ཡང་ན་ག་ན་ཡིན་ཅིན་ག་ཡིན་ཅིན་ཟེར་ཏེ་ཁོང་འོ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ཚིག་ཤད་ཅིག་ཁ་བ་བྱ་ར་རྩེ་ཁ་གསུམ། གསེར་མིག་བཟུང་བའི་ཡུལ་ཡིན་པས། ལྷང་ན་ཉ་དུམ་གཅིག་གི་གདོང་མ་མཐོང་། བཞག་ན་རིན་ཆེན་སྲོག་དང་ཏེའུ་འདྲ། ཞུ་ཁན་ནི་ཏེ་ཨ་ཟུག་པོ་ཏེ་ཀ་བྲིས་སེ་བོ་ར་མཛད་དེ་ཏེ་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་མི་འུ་ཏེ་དྲི་བ་དང་དུ་ཅི་བྲིས་སེན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཀ་ཏེ་དྲི་བ་ཀ་ཏང་ན་ཏེ་ཏེ་ངུ་ན་ཉམ་པོ་སྤེ་ར་ཏང་ན་ཏེ་ཡུལ་ལི་སྐོར་ལ་ཡང་ཏེ་མཚོའི་སྐོར་ལ་ཡང་ཏེ་སྔན་ལ་ཁེ་ན་འོ་ཏེ་ལྷུར་དུག་པ་ཅན་ངུ་ནི་ཁེ་ན་ཁོང་གནོད་པ་སྐྱལ་ཁན་འདི་ཟུག་གི་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་གནས་ཚུལ་མང་པོ་ཐོབ་ཅ་ནོག་པ་ཐུགས་ལ་དགོངས་དུག་པ་ ཅང་སུའང་ཏེ་ཀ་དྲི་བ་ཏང་ཆད་ཁན་ཅིག་མ་འོངས་པ། ཐུགས་ས་པིག་སྐྱོ་སྐྱོ་རི་སྐྱོ་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྒང་བཞེངས་དུག་ཏེ་ཀ་ན་བཞེངས་སེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ག་རུ་སྐྱོད་དུག་ཟེར་ན། ད་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཐེམ་གཞུང་ང་ཕེབས་དུག་ཡང་ན་ཐེམ་གཞུང་ཕྱོགས་ལ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་འོ་ཏེ་ཐེམ་གཞུང་ང་ཕེབས་ཏེ་ནེ་ཐེམ་གཞུང་ང་ཁེ་ན་བྱ་སྒང་མཁར་དང་ཅང་གི་སྦྱིན་བདག་འོ་བྱ་སྒང་མཁར་ཟེར་སེ་ན་སི་ཁ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཡང་སྦྱིན་བདག་ཅིག་མ་ཁོང་ང་དད་པ་ཅོ་ཁན་ཅིག་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་དུག་ཡང་ན་ལེ་ཁོང་ངི་མིང་ང་སྦྱིན་བདག་བླ་མ་དཔལ་འབྱོར་ཟེར་ཁན་བོ། ཏེ་སྦྱིན་བདག་བླ་མ་དཔལ་འབྱོར་ཟེར་ཁན་བོ་ལ་ཁེ་ན་མ་ན་ཨ་ཟུག་གི་ན་མ་བཞི་ཡོང་དུག་ཡང་ན་ལེ་ཁོ་ན་མ་བཞི་མ་རྡེ་མོ་ཡོང་དུག་བཞི་ཀ་མ་ན་མ་ ཅ་དོ་བ་ཅ་ནང་ཏེ་ནེ་མ་ན་མ་རྒྱལ་ལ་ན་མ་བཞི་ཡོང་དུག་ཁོ། ན་མ་བཞི་ཡོད་དེ་ནི་སང་ད་རུང་ཁོ་ཡང་ཁྱིམ་མཚེས་པའི་ཡང་ཅིག་ཅིག་ན་མའི་གི་ཀ་ཁེ་ན་ཁོ་ཡང་མིག་བཏང་འདུག་ཡང་ད་ཁོ་དེ་ན་མ་བཞི་ཀ་ཡིད་མ་ཚིམ་ས། དེ་ནས་ཡང་ཁོ་ཡང་གཞན་མའི་ན་མའི་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཁོ་དོ་ཁེ་ན་དོ་ཡི་ཕི་ཁེ་ན་ཁོའི་སེམས་སི་ན་འདོད་པ་ལང་ཤ་ནང་། དེ་ནས་ཁོ་དོ་ན་མཉམ་པོ་འབྲེལ་ཆོ་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་གི་བསམ་པ་ཡོད་མཁན་ཡོད་པ། དེ་ནས་དེའོ་ཁེ་ན་མ་འགྲིག་ག་ནོ་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དེ་སྦྱིན་བདག་བླ་མ་དཔལ་འབྱོར་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཧ་གོ་ས་ཆ་ནང་དེའོ་ཁེ་རང་མ་ཆོ། དེ་ནས་ང་ཏང་འོ་ན་འདོད་ཆགས་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ན་ཚིམ་ཤ་སི་སྐབས་དང་དུས་མ་ན་མེད་ཀྱག། འདོད་ཆགས་ཟེར་མཁན་ནང་ཞེ་སྡང་ཟེར་མཁན་ནང་ང་རྒྱལ་ཟེར་མཁན་ཙམ་གྱིས་ང་ཏང་ཁོ་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁོའི་དབང་དུ་ཆ་ན་ཁོའི་གཡོག་ཏུ་ཆ་ན་ཁོ་ལོངས་སུ་སྤྱོད་ན་ཁོ་བཙལ་ན་ཁོ་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁོ་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་འབྲངས་སེ་འགྲུལ་ན་འདི་ན་ཚེ་ང་ཏང་ཐག་རིང་ལ་ཁྱེར་ཆ་མ་ང་ཆོ་ཆ་མེ་ནི། དེ་ནས་ཚིམ་ཤ་སི་སྐབས་ཁེ་ན་མ་ན་མུ་ཞུ་དི་མེད་ཀྱག། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཁེ་རང་འདི་ཟུག་མ་ཆོ་ཁེ་རང་ཐང་ན་ན་མ་ཡིན་འདུག། ད་རང་ཚོད་བཟུང་མོ་རེ། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ཀ་འོ་དེ་དེ་ཡང་གཞན་མའི་དེ་ནས་ཡང་ཆུང་མ་ཟེར་ན་ན་མ་ཟེར་ན་ཅི་ཅི་ག་ཀ་ཁེ་ན་ཁོའི་སེམས་སོང་ཟེར། ཁོ་དེ་རྩ་ལས་པིན། ག་ཁེ་ན་ཁོ་ལྐོག་ཆ་ཆོད་པིན། ག་ན་ཁེ་ན་ཁོ་འབྲེལ་ཆོ་ཆ་ཆོད་པིན། དེ་ཀ་ཁེ་ན་དགག་བྱ་སལ་ཆ་སི་ཕི་ཡ། དེ་ནས་དེ་སལ་དགོས་སོ་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ་དེ་ནས་སྦྱིན་བདག་བླ་མ་དཔལ་འབྱོར་རི་ནང་ཁེ་ན་ཁོང་ཕེབས་འདུག། དེ་ཀ་ཁོང་ཅི་མཛད་འདུག་དེའོ་ང་རྟིང་མ་ཁག་33པེ་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་ཕུལ་ཡིན། དེ་རིང་ཆུང་བ་རིག་ཅོ་སེ་ཡིན་ནས་ཀ་བོར་ཐེན་དེ་ནས་དེ་རིང་ད་ང་ཏང་ཆོས་ཟླ་དང་པོ་ཚེས་པ་1ཡིན་ནོག། དེ་རིང་ང་ཏང་བོད་པ་ནང་དེ་རིང་ང་ཏི་མོན་རྟ་དབང་ནང་ང་ཏང་འབྲུག་ཡུལ་ནང་མ་ཧི་མ་ལའི་ཡུལ་ལྗོངས་སི་ང་ཏང་མ་ང་ཏང་ཆོས་གྲོགས་མ་མང་པོའི་ཡུལ་མི་མ་མང་པོའི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་དེ་རིང་ཁེ་ན་ལོ་སོ་མའི་ཞག་དང་པོ་ཡིན་པ་ལོ་གསར་དེ་རིང་ཡིན་པ་སང་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ ལོ་གསར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་འོ་མ་ཇུ། དེ་ནས་ཤིང་འབྲུག་ལོ་ཡིན་ཐིག་འདུག་ད་ལོ། དེ་ནས་ཤིང་འབྲུག་ལོ་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཚང་མས་ང་ཏང་ཚང་མ་ཁེ་ན་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པ་དང་དུས་བདེ་ས་འཇམ་དང་ནད་ཡམས་མུ་གེ་མེད་མཁན་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་ ཕྱོགས་བཞི་མཚམས་བརྒྱད་ལ་དེ་ནས་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་སྐྱོད་ཅེས་འཇིག་རྟེན་ན་ཞི་བདེ་ཡོང་ཅེས་འཇིག་རྟེན་ན་སྐྱིད་པ་ཡོང་ཅེས་ལོ་ཕྱུགས་རྟག་ཏུ་འབབ་ཅེས། དེ་ནས་སྟོན་ཐོག་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཅེས། ནད་ཡམས་མུ་གེ་ཚང་མ་མེད་ལ་དུས་བདེ་ས་འཇམ་ཡོང་ཅེས་ནང་། དེ་ནས་འཇིག་རྟེན་ན་བདེ་བ་དང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་འཁྱིལ་ཅེས་སི་སྨོན་ལམ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། ང་ཏང་བོད་པ་མོན་པ་འབྲུག་པ་ཡང་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ཡུལ་ལྗོངས་སི་གང་པོ་ནི་ཟླ་བ་ཆོས་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ཁེ་ན་ལོ་གསར་རྩི་ཡ་ད་རེད། ཡང་དེ་མིན་པ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལོ་གསར་རྩི་ཚར་རན་ནོག་དེ་ཡག་ཟླ་བ་11་པའི་ནང་། དེ་ནས་ཡོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ་ཞུ་ད། དེ་རིང་ཚེས་པ་1་ནས་ད་ཁ་ཉིན་15་ཚགས་པ། དེ་ནས་ང་ཏང་སྔ་ཕྱོགས་ས་ར་བ་སྟི་མཉན་ཡོད་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་དེ་ནས་མུ་སྟེགས་པའི་སྟོན་པ་ཚང་མ་དགྲ་ཡོངས། ཁོང་རྩོད་པ་བཙུགས་པ། དེ་ནས་ཁོང་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཆོས་སི་ལམ་མ་བཅུག་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་དེ་རིང་ནས་ད་ཁ་ཉིན་ཚེས་པ་15་ཚགས་པ། ཆོ་འཕྲུལ་དུ་ཟླ་བ་ཟེར་ང་ཏང་ཆོ་འཕྲུལ་ཞག་དང་ཆོ་འཕྲུལ་རེ་རེ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མཉན་ཡོད་ཀྱི་གྲོང་ཁྱེར་ཆེན་པོ་ས་ར་བ་སྟི་ཡ་དེ་ཀ་དེ་ཟེར་ན་རྫུ་འཕྲུལ་སྟ་ར་མཛད་མཁན་ནི་ཁེ་ན་མ་ཁྱད་པར་ཅན་མ་ཁྱད་ཅན་མ་བྱིན་ཅན་ནི་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཆོས་ཟླ་དང་པོ་ཞུ་བ་ནོག། དེ་དེ་ནང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཀུན་ལ་ཁེ་ན་མ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་བཟང་པོ་དེ་ནས་ད་ས་སྒོ་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་དེ་རིང་ང་ཚོར་ཅ་ལ་དང་ངུན་དེ་ནས་ལེ་ན་ཕེབས་སེ་མི་མ་ན་100་200་ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་ནས་ང་ཅི་གཏིང་མོ་ལ་ཕེབས་སེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་མཆོག་ལ་ཁེ་ན་སྒོ་ཕྱག་ཁྱེར་ར་མཛད་འདུག་ཞུས་སེ་སྣ་སུ་ཚོར་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤར་ཟིན་ནོག། དེ་ར་ཙོགས་ལ་དྭགས་སི་ཡུལ་ལྗོངས་མ་མང་པོའི་ནང་སྒོ་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་སི་སྲོལ་བཟང་པོ་ཁེ་ན་དག་ས་མ་ཧྲན་ཏེ་ཕེབས་རེད་འདུག། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་བདེན་པའི་དེ་ནས་ད་ཨ་སི་ལི་ཡང་དུས་སོ་མ་ཤར་ནང་ག་ན་ཁེ་ན་དུས་སོ་མ་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཁེ་ན་རེ་ན་ང་ཏང་ཟེར་ཅེས་སི་ས་པིག་ཐུག་ས་མ་འདུག་ཡང་ཁྱེར་ཅེས་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། དུས་སོ་མ་ན་མཉམ་པོ་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཞེ་སྡང་ཅན་འདོད་ཆགས་ཅན་གཏི་མུག་ཅན་ང་རྒྱལ་ཅན་ཕྲག་དོག་ཅན་དེ་ནས་ས་པིག་ཆོས་སི་ཕྱོགས་ལ་མེད་མཁན་ནི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ཅེས་སི་ ཡི་ཁེ་ན་འཇིགས་པ་འདུག། དུས་སི་འགྱུར་བྱ་ན་མཉམ་པོ་ཟེར་ན་ཡང་དོ་ཅི་ཅི་ན་ཁེ་ན་མདང་དེ་རིང་ཁེ་ན་དེ་ནས་བསྟན་པའི་ཆོས་ལ་ཁེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་སྐུལ་མ་མཛད་མཁན་ནང་མང་པོ་འདུག། ཆོས་ཅན་ཐུགས་རྗེ་བརྗོད་མཁན་ནང་མང་པོ་འདུག། ཆོས་བཟུང་ཅེས་སི་བླ་མའང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གྲངས་མེད་ཅི་ཡ་སང་ཅིག་ཚ་དྲག་ག་འདུག། ང་ཏང་རིན་པོ་ཆེ་ཚང་མ་ཅི་ཞུ། ང་ཏང་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཅི་ཞུ། ང་ཏང་དགེ་བཤེས་ཚང་མ་ཅི་ཞུ། དོ་མེན་པ་དང་དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་མ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་མང་པོའང་ཁེ་ན་མ་ན་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་མཛད་མཁན། དེ་ནས་ཆོས་མ་རྒྱལ་ལ་ཆོས་སེ་མཁྱེན་མཁན་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་སེམས་ཅན་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ཡང་ང་ཏང་འདོད་པ་ཅན་ལ་ཆོས་ཉན་ཡིན་བསམ་ན་ཆོས་གསུང་མཁན་ནི་བླ་མ་མ་མང་པོ་འདུག། དགེ་རྒན་མ་མང་པོ་འདུག། དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཡང་དུས་སི་འགྱུར་བྱ་ཡོད་ནང་དུས་སོ་མེ་ནང་དེ་ནི་ཆོས་དྲན་བྱ་ནང་ཆོས་ལ་ལག་ལེན་མཛད་བྱ་སི་དེ་ནི་དུས་སྐབས་མ་བཟང་པོ་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་སྔ་ན་སང་མ་མཐོང་འདུག་ག་ནི། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ད་དེ་རིང་ན་ཕར་ལ་ཁེ་ན་ང་ཞའི་གཏིང་མོ་སྒང་ངུན་ལ་ཡིན་ན་དེ་ནས་དེ་རིང་ན་ཕར་ལོ་བསྙེན་གནས་དང་སྨྱུང་གནས་དང་དེ་ནས་དེ་ཟུག་སྲུང་བ་མཛད་མཁན་ནང་ཁེ་ན་ད་དགེ་འདུན་མ་དགེ་སློང་ནང་ད་དགེ་ཚུལ་མ་ནང་ཡ་དེ་མེ་ན་མ་ན་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་མ་མང་པོའང་ཁེ་ན་བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་ཤ་སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་ཤ་ཏོ་ཙོགས་སི་དེ་ནས་ང་ཏི་ལ་དྭགས་ཀུན་ཡ་ ལུགས་སྲོལ་མ་བཟང་པོ་ནོག། ཆོས་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ཁེ་ན་ཆོས་སྒྲུབ་བྱ་སི། དེ་ནས་ཁྲི་འགྱུར་འབུམ་འགྱུར་ཡོད་མཁན་ནི་ང་ཏང་གསུང་བ་མཛད་ནོག་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་འདི་ན། དེ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་ཐུགས་སེམས་རྩེ་གཅིག་ཏུ་མཛད་དེ། དེ་ནས་འདི་མཛད་ན་ཁེ་ན་ཙམ་ཉན་ཐུབ། དེ་ནས་ང་ཏང་སྲུང་མ་འདོན་བྱ་ནང་ད་ང་ཏང་ཆང་སྤང་ང་མཛད་བྱ་ནང་ད་ཐ་མག་སྤང་ང་མཛད་བྱ་ནང་ད་ང་ཏང་འོ་ཙོགས་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཅི་ཡོད་མཁན་གང་མ་སྤང་ང་མཛད་དེ། དེ་ནས་བློ་ཆོས་སི་ཕྱོགས་ལ་སྐྱོད་བཅུག་བྱ་ནང་ཆོས་ལམ་དུ་གསལ་བྱ་ནང་། དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཡོད་མཁན་རྨོངས་པ་ནང་ཐིབས་ཀ་ནས་དེ་མ་རིག་པ་ཚང་མ་ཁེ་སེལ་བྱ་ནང་། དེ་ཟུག་གི་ཁེ་ནང་སྐབས་མ་བདེ་མོ་ནོག། དུས་མ་བདེ་མོ་ནོག། ཆོས་ཟླ་དང་པོ་ཉེ་ཆར་ཚང་མའི་བསམ་དོན་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་པའི་སྨོན་ལམ་ནང་མཉམ་པོ། དེ་ནས་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།